السلام علیکم دوستو، کیا حال احوال ہن؟ ٹھیک ہیوے، خوش ہیوے، خرم ہیوے؟ امید کرینداں کہ تساں سارے دوست خوش خرم ہوسو۔ تے اڄ جیڑھا وی لاگ میں تساں دوستاں واسطے گھن کے آیاں، او ہے نیپیئر گراس، جیڑھا کہ ساݙے ایں وسبے دے وچ کوئی اللہ پاک دی نعمت توں گھٹ کوئی نہیں۔ اور یقین کرو کہ جیڑھے بندے دے 10 چوکھر ہن یا 15 چوکھر ہن، او ہکو کلا واہوے، پورا سال مال کھاندا ہے۔ اور اڄ میں تہاکوں ݙکھیندا کہ کتنا زبردست قسم دا گھا ہے اور ایندی ہائٹ کتنی ہے۔ ذرا کیمرہ نزدیک کریسو بھائی، میݙی جیڑھی قد ہے 5 فٹ 6 انچ ہے، لیکن او کہ میݙی ہائٹ توں وی اُتا ویندا پیا، حالیں اے ڈھٹھا پیا ہے۔ بیسیکلی ایندا ٹانڈا ݙیکھو کہ جیویں کماند نہیں ہوندا، اے کماند والی کار مضبوط ہے اور ٻہوں زبردست قسم دا گھا ہے اور ایکوں مال بڑے شوق نال کھاندا ہے۔ خاص طور دے اُتے جیڑھے گوشت والے جانور ہن، او ایکوں ٻہوں زیادہ پسند کریندے ہن اور بڑا ہیلدی فوڈ ہے اور ٻہوں اچھا گھا ہے۔ آؤ ہݨ انہاں تہاکوں پچھوں ݙکھیندے ہیں کہ اساں اتھوں کپے تے پچھلے پاسوں تساں ݙیکھ سڳدے وے کہ بالکل ہی تیار تھیا کھڑے گھا۔ ولا بے شک اے مکسی تے ولا پچھلے پاسوں ایندا ایہو تھی ویسی۔ اور ایندا جیڑھا لاوݨ دا طریقہ کار ہے، او وی میں تہاں دوستاں دے نال شیئر کر ݙیساں۔ اور اے ہرا بھرا گھا ہوندے، بالکل بالکل بلیک کلر دے وچ ہوندے۔ اور جانور ایکوں بڑا شوق نال کھاندن اور ایکوں پسند کریندن۔ تے اے ݙیکھو جیویں کماند ہوندے نا، اے میں قریب توں تہاکوں ݙکھیندا پیاں ویڈیوز۔ تے بالکل ہی کماند والی کار موٹا ہے اور بڑا ہیلدی جی فوڈ ہے اور جانور ایکوں بڑے شوق نال کھاندن۔ تے ہݨ میں تہاکوں ݙکھیندا کہ جتھاں نواں گھا لڳا پیا ہے نا، کہ اے ݙیکھو کہ بالکل ایویں والی کار جیویں کہ کماند ہوندا ہے اور بڑی ایندی ہک ہائٹ ہے، لیکن اے تے صرف اندھار دی وجہ توں ڈھہ ڳئی ہے۔ اور پچھلے پاسوں ݙیکھو کہ ولا اے بالکل تیار تھئی آندی ہے۔ میں تہاکوں ہک ویو ݙکھیندا کہ ایندا بیج کیویں لڳدا ہے، ایویں ٹوٹیاں بݨا کے تے ولا ایویں جیویں کماند لڳدا ہے نا، اونویں لڳدا ہے۔ اے ݙیکھو دوستو کہ اے تقریباً ترے چار ݙیہاڑے پہلے اصل ہے اور اڄ اے ݙیکھو کہ شاخ کڈھی پئی ہے، اے پھٹدا پیا ہے۔ ایویں والی کار جیویں کماند لڳدا ہے، اونویں والی کار اے اساں ولا ݙو کنالاں ٻئیاں لائین، تاکہ اتنا مزیدار گھا ہے کہ ہک دفعہ جیڑھا وی دوست ویسی، اے صرف میں وسیب دے بہتری واسطے اُتے اے ویڈیوز بݨیندا پیاں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ایں گھا تے آون۔ نہ تاں نہ بیج دا خرچہ ہے، نہ ہلاں دا خرچہ ہے، نہ ہی کوئی اس طرح دا ٻیا کوئی خرچہ ہے۔ بس تساں کھاد تے پاݨی ݙیوݨا ہے اور اوکوں بعد بس کپݨ دا کم کرݨا ہے۔ اے حالیں ڈھہ ڳیا ہے، نہیں تاں ایندی ٻہوں زیادہ ہائٹ آہی۔ تے جیویں جیویں اڳوں کپیدا آندا سئیں، اے ولا ݙیکھو، اونویں والی کار پچھوں پھٹدا آندا ہے۔ مہینہ نہ تھیا ہوسی۔ نہیں، تھوڑے ݙیہاڑے تھئے نہیں۔ اتنا خوبصورت، اتنا سرسبز و شاداب۔